Toda a te ãma höiwahö õ di. Abertura. Ni nada tá embrulhando, né? Winirewa watébré hã. Ai, wini wa. Dre a. Ai, você tá. Iruteba. Wa'i, ma te be tsitsi ra wa hadu dre hadu dre. Tara ti moro pitsutu. Mano. Tsere preta, ela te ãma. E na te wa tsare tse na da me ma. Não precisa dar essa. Para, para, ore, ore, pa'ore. Muita ore di puri. Pahini tu tsani wapa. E assim vai, pui, mano. Natsi, atsi udah siapa tuh? Hei, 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 hei. Ô, pra tsire, bayu. Ô, pra tsire, você não riu, ó. We'a, maya, hure, ó. É, mas não dá pra hoje. Hei, hei, hei. Tá, na. We, Noelito tsature, né, meu Jesus? É, pebana, tse matsi watã õ di. Ê, ai, wa hã tô Noelito. A'e, watsa more. A'e, watsa more. Ai, pare! Ai, pare! Coitada! E vou passar o mariton da leste para. E marĩ da matã, ai, ma apa. Ai, ai, wano. Para o Uni. Uni dza ma tô bre. Ai, wano. Tá. Mas a parede, né? Tá, ai, para, te, ai, matsitsa'i, tẽne. Para, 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 tá. E Noelito, tsa. Vai, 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 pirataria, tá? Paraguai, no pirataria. Ma iru'ire wa. Tem uma paninha wa. Ni paite tsanista. Ni wa te wa te. Ni paite tsanista. Tsirob dzabi, mano. We, aberi ure. Aberi ure, atsana tsuyo. Tataya ure. Nata. Na re orire na. Tsa dotore tsukarire. Doente pane pratsire apa. Hadu ĩdzamundi. Da Tobias. E Noelito dza tsana. Ma tô Noelito watsu ma. Ó, tá tem essa aí, essa aí. Watsu wa. Beleza, vai começar. Ai, parando. Aibö, aibö. Aibö. Baliaro. Ai, vai, vai, vai. Ai, vai, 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 cara. Tem, não é, tem, não tem, não. Não, não sei se tá, mas babado, não é ele. Babado, não é babado. Ai, não sei. Pô, coitada, a missa era pré-pré, era área pra mão no roi. Já vai outro vira. Ei, Noelito, mas já foi. Noelito. Ure baberi, ure hã, ó. Ui, atsitsanu tu baira, ui, ui. Ma tô hawi, ui, não. Filho de Davi! Oi! Filho de Davi! Está aí, você viu? Não é ele que não tá tendo. É, pai. Tem. Pronto, é marmita, esse é nível. Tem, não é ele. Coitada! Senhor, se tá, quando o azul, o arroz, assim, o aturi. Quando não é, se vai, vai, vai. Pai, mano, é, ó. Io, ma tsaputa da e. Tsima hara dza pe wa ma ro pa. Me ara dza pe pai te tu maya. Ara te ma wa ma ro pin ra wa. Me ara dza pe tu maya. Tsapo tsa yo. Tawa tãma tinha Paraguai, mãe me dzawi na Paraguai pirataria. Pirataria tá na ra. Tava mandou a ni wadzo e wahutu watsu wahutu. Ta watsomo are. Não, nem sabe, tem esse mais de ser. Ai, tá parena, tá, tem um negócio pra segurar até lá. Dau panana. Dau pana watsimu wa. Ai, vou me tirar. Ai, vou me tirar mais. Então, na realidade, motorista. Ó, tô dentro. Pra nós, se for nenhuma. Paraguai, mano. Eni, eni, hã tse ba're na, ma. Ai, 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 eni hã. E ma. Daimhuranda ma tarente, e ma. Tsartsun dzodura. Tsmatsori. E ma, ma tili tãma. Te tai, mano. Babado. Tá, mas tu vai me mensirar, né, vai bater. Não tem pai, não. Ai, arena pare, mas esse bloco aqui. Are boni itsama em razão no Euclides. Essa semana. Dari dzodura matsi batse. Ai, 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 pare. Vai, senhor, aí, ó, que tu ama, tá, Zé, pai, lá. Traz aí. Ibu, nare, ĩna name. Ainda Paraguai no caso, né? Uma vez precisa de Paraguai, não. Waptu tsulu ĩni ma tawe. Tá, dai banana, tá. Ma wahu. Você pirata, sabe assim, né? Lati noni na mamãe sabe. Vai varrendo, maior. Já tô cima. Ai, peraí, já tá. Foi pra morta. Que bonito. Quero você. Quer morrer? Morre! Não! Não! Tsahula ini dia. Muito é nisso, tá? Tem que dar aí. Ma te Noelito pura moro pani. Mas, pá. Mas para também matei, vamos por isso. Tô enrolando, né? Watsa pé, mi, terceira, so, a, terceira, tsi, marranco. Tá, não tá. Duré. Tsai mono, é tudo a quase uma trava. É, piropipa. Por cima. Ai. Treina tua. Tsarire na. Não, a tsudzada. Uma, uma, toma, toma, toma. Vamos pra Barena. Vamos. Pra você, ó, você... Então, Waptu, waptu pé. Waptu.